بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мехкахой, вежарий, йижарий, хӀанз дукха ха йоацаш, 11-гӀча число дахача пӀаьраска дийнахьа, шоана ма харра, вай массарашта ма харра, маьждиге рузба де арабоагӀаш болаш болча наха, цкъа машен а оттаяь, из нах лелхаш, машен а эккхийта, болх баьб вайна Даьла моастагӀаша. Балха, Дала Ший къахетамца саг са къайла ца доахийташ, цига МуцӀаргнаькъан саг лаза а веш, цунна операци яь, чӀоагӀа дийна хала болх болаш ба, къахетаме волча Дала Ший маршал лулда цунна. Амин, амин, амин. Цига лазабаьчарна Дала маршал лулда, из болх баь, из хатар иккха хиннад вайна, чӀоагӀа харцахьа болх ба из халахетар, доккха халахетар да из, иккхар тхона, наьсархошта, геттара низ балагӀа да из, хьа мел доагӀаш дола хӀама тхона тӀакхача аьнна дий хьона, нийсденна дий хац, хьалха тӀехьа е доагӀаш дола хӀама. Даьла возалора, тхона эшаш дацар ер, дале беце хьашт кхухьке. Тахан из цхьаннена, цига хьанна лаьрхӀа хиннад хац, лаьрхӀа дале, из имама лаьрхӀа дале, имама хиннадац из лаьрхӀа. ТӀехьа латташ болча наха лаьрхӀа дале, царна хиннадац, масса волча наьсархошта лаьрхӀа хиннад из, бусалба наха лаьрхӀа хиннад из. Цу маьждиге чу ламаз де арабоагӀаш болаш бола нах, цхьа саг ца къовсаш, Дала Ший къахетамца уж карара баьха мара, йоккхий, дой, йоккха човнаш яр цох хургйолаш яр, дукха нах къайла бергболаш болх бар из, Дала Ший къахетам баь дисад вай. Цох сона ала ловра фуд, из болх баь волаш вола саг, баьчо баь ма баь бац из, иманах вийха мара. Из болх заказ даь волча саго хьа заказ ма даь дац цунна, иманах вийха мара. Из ваӀад еш багӀачар ваӀад ма яь яц, иманах вийха мара. АллахӀа Ший кхел йойла царна. Амин. АллахӀа Ший шортта болча къахетамца Маккачара КаӀба дохаде веннача АбрахӀа кхел йойла царна. Амин. Тха юрта чу а вена из болх баьб цо. Оаха а лохаргва, Ӏаьдало а лохаргва из, Дала мукъалахь, къайла а гӀоргвац из, Дала къайла ма хьулда из. Вай фу а дувце, из къаман моастагӀа ва, из цхьа хана а цхьанне из болх бергбацар, ховш ба, иззал боккха болх тӀа а бена, из болх бергбацар цо, цунна вӀалла эхь хӀама хинна дале. ТӀаккха вай даьша дий хьона, оалаш хиннад аьле, тха дас оалар: вӀашагӀлатав ши саг, шалта техай, аьнна, яхаш, пхьера багӀаш бохаш нах, техай, Ӏеттай, аьле. Ӏеттай, аьлча, хӀаа, ваьв дер, бӀажал ваьв, бӀажал ваьв, оалар цар. Из Ӏоттарах да из, из цун кер беларах. Цу саго из болх хьабергбацар, ше бӀажал ваь вецаре. Из однозначно бӀажал ваь саг ва, ший даьна Ӏоваь саг хиннавац из, дукха нах боабе лаьрхӀа тӀавена саг ва из, АллахӀа Ший кхел йойла царна. Из да-кх са царга ала. ХӀанз дӀахо дар, 29-гӀча дийнахьа съезд ергья, муфтий хоржаргва яхаш дий хьона, уж хоржамаш, боацаш бола хоржамаш деш, беш ца дехе нах дий хьона, дуне дӀакхелла долаш долча хӀаман бала боацаш, уйла йоацаш бола нах Ӏоховшабаь, хьабеш латташ болх ба вайна. ЧӀоагӀа харцахьа болх ба из. Из муфтият яхаш йола хӀама, оаха цхьа саг увцац. Цхьан сагах лаьрхӀа хӀама яхац. Селхан самар дӀа из хоржача хана цу юхе Ӏохайна, укхул дикагӀа вар, укхул толашагӀа вар ва ма де вац яхаш, къамаьл даь, тахан дий хьона нах гулбеш, цига сом хьадалча, тхо хьона юхе латт, хьо Ӏамал яьча хана арадовларгда хьона яхаш багӀаш бола нах ба цига къамаьл деш, бела къежаш. Иманах хӀама царна тӀадоаца, цох хургда ма дий, халкъа хьалхашка хьахайна, ер ма гора а этта, нах Даьлага хьесталуш, белхал хӀама ма дий тахан укх тӀа тӀалатташ долаш дола. Даьла возалора, бусалба дийнахьа вай дилхаш тӀера дӀабаргбарий хьо, е бала алал бала ма бий тӀалатта. Селхан дий хьона, Ӏохайша, оаха дий хьона, хьалъайтта, фиер, съезд хьаяь, муфтий, мишта хоржаргва из муфтий? Мишта хоржаргва из? Из муфтият ма йий, хӀама хетташ йола муфтий ма йий, укхаза-м эсараш болаш, дика Ӏалам нах болаш, кагий нах, харжа болаш бола нах ма бий, цу юкъе чу ца боагӀаш, цу Ӏалимашта юкъе чу ца боагӀаш, цӀагӀа багӀаш хинна нах ма бий. Далеи пайхамареи яхар де долаш вола саг хила веза муфтий хьахорже. Из оаш хоржаргвац, оаш хоржаргвац. Нагахьа цига хатта ца луш, нийсача новкъа даьнна, муфтий ма кхы дилла цига вагӀа аьнна, кхелла а вац, из ший цӀагӀа чугӀоргва, къази ший цӀагӀа чугӀоргва, имамаш кхы цига дий хьона, из доацар, из пост йоацаш ца мегаш бац, наха мегаш ба. Таханарча дийнахьа оаха шуга дувцар, къаман тхо оаха кхайкадеш дар да, из муфтият мишта я, муфти вац оаха цхьа вувцар, муфтият я. Из хӀама хетташ йола моттиг тахан, аз къамкъал йолга я аьнна, мехкдас аьлча, цох муфтият хилац, муфтият хургьяц цох. Фу хул цох? Гуру из, фу из? Из муфтият хургьяц. Нагахь имамаш бехе-бехе дӀалу оаш юртдешта. Цох фу хул? Юртда заместитель ва из. Цох ма ала деза тӀаккха имам, цох ала деза зам председателя валий ма луз, зам главы администрации. Валий. Уж мо бола нах тхона эшаш бац. Тхона эшар имам ва, тхона эшар муфти ва, тхона эшар къази ва. Из къади волаш вола саг ва. Бакъдар лохаш йола моттиг я из, Далла тхона юкъе латташ нах ба. Аз именно нах цӀи яха яхача, из муфтият яхаш дола дарс да, из хьа къаьттал дола бокъо яц мехкда. Из хьа дац, из тхона Дала лоӀам бенна. Пайхамараш, Ӏалайхиссалам, Дала маӀсумаш баь, дина Ӏасама лорабаь бахийтаб ший къахетамца адамашта, файдана. Овлияаш, цар къахьегар хьежжа, цар халбате яхар хьежжа Дала ший къахетамца бахийтаб из дарс да. Е муфтият Дала тхона лоӀам бенна бусалба наха. Шоашта везар хьахаржа, бакълувргвар хьахаржа, аьнна, Дала тхона оттаяь я, муфтият хьаоттаяь яц. Массабар паччахьо оттаяь яц. Цхьаькха да хьона, е динни Ӏаьдали вӀаши къаьста да хьона, государство и церковь ала массабарчар. Вай бусалба динни Ӏаьдали къаьста да, уж хьо цу кӀал бола, тӀемкӀал бола бокъо яц хьа, Ӏа белаш харцахьа хургба хьона. Ӏа тахан фу дале а, из ца дувцаш. Цхьан тайпара хьахоржаш болаш бола хоржам дуккха варианташ я из болх хьабе. Тахан хьона уллув бахаш болаш нах сиха баь цхьа харцахьа болх хьога хьабайта, из оаш хьабеча укх сахьте вай дӀа-хьа эгӀаргда, вай эгӀадаьлча тхо, тхона ца везаш вола дола тхона хургвац. Из болх тхона навязывать ма де, из хьайга дечарга харцахьа байта хьога из болх. Ӏа из хьайой, из яьлча харцахьа йолча шоана хургда шоана. Цу юкъе лаьттачарна хургда, уллув баьгӀачарна хургда, шо массадараш халкъана довзаш да, кхоана дезал наха юкъе Ӏаховша хьалгӀовттаргда шоана, боккъала харц ма ле, халкъана харц ма ле, тхона кӀордадаьд хьа цӀош леладеш дола гӀулакхаш. Бехк боацаш нах боадача хана дийхьа и даьд тхо, тахан хьатӀакхаьчад шо цу тӀа. Харцахьа бахьан деш яйтай ва шо маьждиге. Вариантах ца деш, тахан Ӏа яхаш 29-го ца из деш, халкъо хьагулденна, е муфти хьо чу воаш бахьа ва аьнна, да аргда цунга, къазига чу гӀо аргда. Имамаш юрта мегаш бараш ба, мегаш беций бац, хьахаржа мегаш болаш ба. Васта председатели, глава администрации кара хургболаш. Уж Даьлах мара хезаш боацаш ба, Ӏаламаш хила безаш ба, из цудухьа тхо хӀама хаттар тӀакхоллача хана тхона ха деза, оаха хӀама хет. Имам вий из ва, Ӏалам саг ва из, тӀаккха цунга хӀама хатта ха деза. Муфти волаш дола тхо, цига ха деза. Цудухьа тхо къаманга цу балха кхайкаш да, хьожаш хилалаш, фу хилалаш, из еш йолча теракташта вайна езаш яцаш я Ӏаламат ала моастагӀаша хьаергйолаш. Цу балха юкъе йоагӀаш ва нах ба, из тахан хьа ца лохе, из бехк администрацена тӀа латтаргба, из хьалахалца. Милици, дегӀа администраци, и цу балха бехке. Из тахан болх хьабара, лаха безаш, таха безаш, кхы болаш бола нах ма лохе вай, котам коргьяхьа, иззал болаш бола болх баь бола саг къайлохийта йиш яц, хьалаха безаш ва. Из ца лохаш яле, е тӀаккха из институт власти харцахьа я, из полноценный хилац. Со тӀа мел гаьна баркал шоана. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. 29-го съезда гуйо. 29-го еза съезд, юкъера хьатӀавеча, шозза съезд яй. Шозза съезд. Къам раьза да, 20 нах духьал болаш, но тем не менее, раз, два, три, четыре, 17, Дала хьадаргиш. Разрешение принять на съезд шозза яй. ТӀаккха уж нах лелаш ба. Ай, ма е съезд, ма е, ещё съезд яц, нах раьза бац хьона. Закон арадаьккхараш, мохк хьабаьраш, генерал-полковник болаш нах духьал болаш, аьнна, съезд хьаеш. Раьза бац аз, оаш шоай безам бар де, са ер де, хьавайтав аз съезд хьаергья, аз закон чакхдоаккхаргда. Цига ши аьлар, Нестерга хьадаьр хӀама хой вайна дика. Нана, цхьабакъда нах ба, хьа вӀашагӀкхийтта гица гича. ВӀашагӀкхийттар тӀехьа. Дала хьакъ дац, цар полномочи яц, цар хӀама яц, цар хьахаржа муфти, хьанна гӀоргва. Дош дац из. Теркалца бутма безац яхаш. Дош дац из, теркалца беза, бутма безац яхаш, шозза хьабаьб цар, вокханна тийша бо, кхозлагӀа тийша бо хьабаьб, кийчбел баьб цар. Хьалха баьча шозза яьча съезд йицун гивай цветочки вал гӀаскаш. По сравнению с тем, что будет. Хьанна, е сай чакхъяьнна, е муфтият дӀагӀоржий, къам мишта шин декъа дерг. Тоабаш дикха дар мишта ма дий вай. Тахан хьажа вир да бараш, Ирсайна хьажа вир доахаш, зерте зикр лелаш. Хьажа вир да, хьажа вир, зерте зикр лелаш, бийси цалба, хьажа вир доахаш бола нах, уж да шин декъа берг. Сам дайна йиш йолаш дац хьа. Тахан ший ара мел йолча, ший дӀаала возможность мел йолча, дӀахоза мел долча метташка, нах вӀашагӀкхийтача, йоагӀача, ювзача дикагӀа тӀа дӀаала къамаьл хьаде деза. Е йиш йолаш яц из съезд, бе йиш йолаш бац из гулам. Хьанна аьлча, цар из хьадича, тахан къам декъа мара хьабала коэффициент полезного действия оал ноль лицо. Плюс-минус яхаш, минус ма хӀама дац цох. Откатывать ду вай тӀехьашка доккхий хӀама. Вай развитие ба, йитна хул беш ба барт, хьаби беш ба барт. Цу муфтийна раьза болаш, боацаш ба, но тем не менее, тахан латтача ситуацега, они понимают, кхетаду цар, е парламент муфтият хьахержа, муфти хержа, къаьда хержа, юртара имамаш хержа, цхьа хӀама ха геза вай. Из муфтият тӀа устав ду цар шоай. Политическая организация санна, хьанна аьлча, зависит муж дохар устав Ӏаслажа тӀехьа. Из устав ши пункт хийца яьча тӀехьа. Чуть-чуть вида изменить. Муфтият при президенте хул цох тӀаккха. Цох муфтият при президенте хул. Конференция, Совет Европы конференция яьча хана, Йовлой Султыг вала, ва, вала председатель я, яьча хана, цу чу вынести резолюция о выборности имамов и о подотчётности их главам администраций. А глава администрации юрта кӀал мишта лу вай. Мехка хьалаш хьаэтта, мохк-мохк юрта геци, цу мехка хьалаш хьаэтта хьехам беш латташ ва имам, юрта кӀал мишта лу вай. Из даьчул тӀехьа, из муфтият тряпка хьаяьчул тӀехьа, къонахий даяр мехка мишта даха, мишта дала вай дара. Чу дагӀац вай истиш хьалиш, чай Ӏадота яхь хьаят мишта вал вай. Мичад вай, гӀалгӀай мичад вай. Къонахча мичад вай, гӀулакх мичад вай. Истол дӀагӀайша, да, тоаде истол. Ца дер гӀулакх кхездели, дена цига ца хьокхаш, хьокхаш ца дена гӀулакх кхездел хьа. Цу дийнахьа, из 29-е съезд яхача дийнахьа, цига дӀачу хьара, цига кхы дӀачу ахай моастагӀа, къаман моастагӀа. Мехкахой царна моастагӀа леладаь да Дала Ӏемадале. МоастагӀий бе, аьнна, дина дӀакхайкабе ба. Хьанна, из ца дой, цхьа хӀама да. Из съезд хьаяь, нагахьа санна чакхъяь, чакхъяь кому-то шоаш дале, цо шоаш делатийша дийзача хӀама дац шоана. Цхьа момент йоагӀа къаман юкъе, къаман цхьа момент йоагӀа тхьарх. ВаллахӀи, ши къонах ва гӀатвеш хьал. ВаллахӀи, ва къаман къонах вале нагахьа санна, е къонах ераш бале. Цу дийнахьа хьалабеллача момент мишо деза. Чакхдаьнна мишо яц шоана, из вай чакхдалийте, вай дер къам дац шоана, вай къонахий дац шоана, мохк бац шоана. Шийга гӀалгӀай къонахий хьалхабаьнна, яхь йолаш кегийна тӀехьайийтта санна, мохк поддержать даь, из закон чакхдаьккхад. Тахан цига цхьан хьакъал бомбаш беш цига парламент хургья. Тахан цхьа депутат валаш хоза дийшо, хьадеш хоза дийшо, закон о реабилитации репрессированных народов. Хоза дац, хӀана хоза дац? Кармуш дӀайига ца. Укхаза деш дала депутат, а? Но закон ма хьадила, ер ма хьадила, ер ма хьадила. Ер а хьаду, ер а хьаду, чу ва аха веза гуха. Хьанна, яхь хьацинца ма яц цар. Тахан хӀама иккхачул тӀехьагӀа, къаман хӀама дӀакхаьчача, валлахӀи, тахан хьалха бе уж бар, гулбе уж бар, Дала тхо лаьца дац, Дала, тхо лаьца дац шоана. Тхо лаьца хӀама дац. Ери, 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 къаман зе деш хӀама да, къаман духьала хӀама да ер. Тахан, на сегодняшний день, ер, на злобу дня, ер, тахан момент, ер, по идее деш дале, ер, хватит ломе цӀуне зе дадалуш хӀама да ер. Бух бац цу хӀаман, ер дийша яц, хьо юхавала веза, укхаза вала веза. Бац бух. Из Дала цу дийнахьа вӀашагӀкхеталба уж, Дала барт болба царна. Цар цхьа хӀама дац. ДӀа доккха вӀашагӀкхийтта, Дала, вагӀаш метташка, баркал Ахьмад ва моццо. Цо йоах, тхо хьона гора оттаргда. ВаллахӀи, оттаргдац, Ахьмад, тхо хьона гора. Хьай безам бар хьо отталац гора. Тхо оттаргдац гора. Кхалаш дала латт гора. Тхо цхьа сага гора латталуш дац. Из деш дола къамаьл ший, кӀезига-м духьал дӀаэтта, мехкахой дунен гӀадду деш дола къамаьл ший вуйцу хьа деза кӀезига. Из харца къамаьл деш хьа, из кӀезига открутить де, из ши къуда хьадаьккха дара дац уж хӀама. КӀезига, кӀезига хӀама бехал дийца гӀулакха. Дала барт болба из Дала. Ассаламу Ӏалайкум, сарахь ши бахьан доагӀар, маьӀна да. Эгер хьалха хӀанз массаварга, нах ца телевизор, каждый сарахь Сана хьадолаш, тахан хо, тахан хо, тахан хо йоаккхагӀа яхаш вар. Цигара сона дувцаш хана, шоана сона мо, нал, сона мо, чула масал, паччахь, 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 паччахь. Из паччахь яхаш дола дош, мала багара а дувцаш дац. Паччахь мала да? Мала паччахь, мичахьара паччахь? ГӀалгӀай мацхана паччахьаш, игра хьалуаш дац. ГӀалгӀай мацхан аьле. Аьле болча метте лай боацаш хила йиш яц, паччахьи болча метте лай боацаш хила йиш яц. Хам бац вай лай, хам бале шоай бараш хьахайта, малагӀа да шо хьалха денз лай дараш хьадоагӀаш да. Дика дӀадаккха из паччахь яхаш дола дош. Е из вац паччахь, е из хьадайтар вац паччахь. Паччахьаш, е порождение паччахьаш ба уж хьабоагӀаш ба. Тха цунна унизить де яхац аз. Просто из паччахь яхар, цо ше цхьа указ тӀа яхар, цхьа хӀама даьхар, кхетий, цхьа хӀама де дезар яхар хет сона, из паччахь яхаш дола дош гӀалгӀай къаман юкъера дӀадоаккхаргдолаш. Мехка да яхаш тоъаций? Цунах хӀана вале, кхетий, ер лац цунга, масала хӀама цунга, кхетий. Дика шоай, из паччахь яхаш дола дош, дика хам бац, гӀалгӀай паччахьи хам бац, аьлеи хам бац. Цу тӀа дӀадувгӀа из массадарга. Цхьан хӀаман дог доахаш, паччахь, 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 кулга кӀала лелхаш, кхетий, цунна дехал йиш йолаш бола нах, кхетий. Ма лелаш шоай иштта, ма доаделаш из. ШоллагӀдар съезда лаьрхӀа. Съезда цо хьабоалабаь правительство къамаьл дувцаш хинна бола нахага ладийгӀа тхо. Цхьабола цу юкъе болаш бола нах аз лично уважать деш, аз мукъам уважать деш нах ба, кхетий. ВаллахӀи, дилла, аз са юкъе нийсвала новкъа ма хиннад сона, кхетий. Иштта шоаш мичахьа ухаш са хала. Ӏовдал хетац сона, я не знаю. Кхетий, ну, дукха мел бараш, наха мел бараш цох нах барц йиш я. ТӀаккха, ну, впечатление создавать деш, информационный сброс яр сона, ерригача хӀаман тӀа хьавӀашагӀкхийтта, муфтийга дӀавала яхаш. ШоллагӀча дийнахьа муфтияте, ну, кховзткъа имам юкъе волаш, я выступлени интернета тӀа ладийгӀад вай. Имамаш цхьан дагара болга, ну, выбораш лаьрхӀа боацилга, шоай имам, муфти воаш волга, цигаш къамаьл хьагуш да. Цу фу а воаллар, уж масса бола имамаш духьал болаш, Ӏалимаш дукха мел бараш духьал болаш, мишта воалл съезд, со кхетац. Аз хьога аьннадар, аз хӀанз а йоах. Юнус-Бек гарант Конституции вола республика. Гарант Конституции, укхаза мел долаш дола закон, ший духьал деш воаллаш хилча, дӀа накъа де деза. Хор укхо аьлар парламент. Парламент законодательный орган я, кхетий. Закон духьал деш латташ я, кхетий, наглым образом закон духьал деш латташ я, цхьа депутат я денал дац, хьавар латтар, кхетий, ер де йиш яц. Телевизор чу вале, дӀачуваха, ма де, то долаш дац, къам кхетадац хьона, аьлар. Ер полный произвол я. Точно так же Нестеровке съезд деш. Со, например, со Бурабалара, тха Бурабалара, сона вовзаш пхи-ялх делегат вар тхона. Съезд йолча хана делегаташ дӀабахачул тӀехьагӀа царга уж бацар кхы, совершенно кхы къайла да депутаташ избрать яь, кхетий, делегаташ Ӏоховшабаьб. Ӏалис согӀа баха болаш, съезд хьаяь, къаман решени яь, цул тӀехьагӀа выбораш еза, цхьаккха хӀама деза аьнна, дӀачакхдаьккхар. Ер хьабоалабаь Ӏоховшабаьб, кхетий, Ӏоховшабаьчул тӀехьагӀа информационный телевизораш да, вай мехка мел волаш вола моллеи, мехка мел волаш вола Ӏалими цигаш хиннав аьнна, цкъарчоа волна Ӏойохийтаргья, муфти избрать даьд, из муфти избрать даьчул тӀехьагӀа, кхетий, цигаш ший дийша нах хинна боацилга, е хӀама хинна доацилга, цу муфтияте устав долга, в соответствии с этим уставом муфти еза, цар мара из съезд собрать де йиш йоацилга, из ховш да, кхетий, зӀамигаш бера, кхетий. Из ховш а, из да масса дола хӀама дохадаь, из съезд хьаяь, кхетий, ши муфти Ӏохоадаб. Ши муфти, кӀалвар вар хилча, шоллагӀвар хинначул тӀехьагӀа, уже тхона шоай сравнивать дар деза. Цул а мала юхь йолаш цига шоллагӀа муфти Ӏохувргва хац сона, кхетий, кӀалвоагӀаш а, валлахӀи, саг волаш вола саг кхыметтел балхара начальник санна дӀаводаш хинначул тӀехьагӀа, саг волаш вола саг дӀадала вахе цунга, иштта хьо дӀаводаш ва аьнна хезад сона, хьона новкъа хинна деза, цхьа децаре, воагӀа борсу аьле мара, лар кӀезига валла, лар волаш вола саг кхыметтел должности водаш, кхетий, ер цхьа уж уже муфти баха лаьрхӀа, кхетий, багӀаш ба моаршал сона, кхетий, тӀаккха из масал дийша-дийша болаш бола нах, цу тӀа кхаьчачул тӀехьагӀа, масала хӀама дохка долаш бола нах, сона вац уж бола нах, царех фу муфтий шо. Поэтому сона бакъдар дийцачул тӀехьагӀа, из харцахьа хет, харцахьа сона хетар фуд, вай зийна дале. Цхьаннахьа телевизор Ӏойой, цигача еррига президентски ратта яхаш къамаьл хьадувцаш хургда, малав дар, имамаш мишта мо нах ба, кхетий, из муфти мишта мо саг ва яхаш. Цул тӀехьагӀа компьютер включить ду вай, вокхар хьо хьажа. Селхан денна бус шоай безам болча хана имамаш бар, муфти вар, кхы бараш бар, телевизораш болаш. Глава республики цига кӀезига скандал ма яьннагахьа, телевидени, радио, цхьа хӀама уже юхебетташ бац. Хьай дувца къамаьл дале, масса къаман хьадеш бӀаргагуш да хьакъе. Ӏохайна муфти, Ӏохайна хье, Ӏохайна. Хьадувла къамаьл. Тхона ховргда шоана цул тӀехьагӀа, шоана бакъвар мала ва, харцахьа ва мала ва. Ну, Ӏадин дац. Хьадийна. Цунна да дувца къамаьл, хьа да дувца къамаьл. Вполне возможно, кхетий, Ӏадийца долаш дола къамаьл, цхьа ши-кхо хаттар дехьа дешал тӀехьа, из, ну, хьадала ответ доацаш, из вусе, это его слабость, кхетий. Хьадоал из. Из шевал ша Ӏохайна вагӀаш, цун хӀа, кхетий, цу телевидене из яхе ца вайташ, хьо хьай безам бар дувцаш вагӀаш хинначул тӀехьагӀа. Из харцахьа да, кхетий. Харцахьа да. Цу съезда болх ба, ещё раз дукха ница дияр. Сона кӀезига хьалвӀашагӀволаш ва саг, цига ваха вац аьнна хет. Цига ваха-ваха Ӏохайна, хӀанз цхьа хьалха бахача съезда Нестеровка ваха, юртара болаш, цхьан долаш, ну, ди масдар. Хьазар бен из дешал, хӀана ваха цига ишо? Избрать мишта да, хӀама мишта да, мала шо ваха цига ишо. Я аз яхар цига ишо. Цига Ӏохайна вагӀа, Ӏохайна вагӀа, со кхетий, кхы де хӀама дац. Уж къамаьлаш хӀанз сона гонахьа мел кхеташ шу дувц. Аз яр Махьмад дац, со Ӏохайна вагӀа яхаш. Слушай, хьай цӀа вагӀа Ӏохайна, цигача Ӏа вагӀа, Ӏа цун тӀехьа вагӀаш хинначул тӀехьагӀа, кхетий, Ӏа цо мел яхаш дола хӀама бакъдеш вагӀаш хул Ӏа, хьай цӀа вагӀа. Аз хӀама аьнна дац, яхар пайда дац, хьо ваха-ваха, цо хьавийхачул тӀехьагӀа, хье мича Ӏа вода ховш ва, хье воде, хье ваха-ваха, Ӏохайначул тӀехьагӀа, хьо царца ва, цар яхача тӀехьа ва. Ма из да, кхы, иштта да вай къам, кхетий, из да. Аз хӀаьта мехка даже яхал де деза сона, вӀашагӀдоалаш тайпара, бакълувча. Субординаци хила еза, кхетий. Ну, кхы цхьа хӀама да, цар шоай никъ ба, агӀар шоай никъ ба. Тахан цхьа аьттув баьнна, ший безам болча хана цу ус хувце, прецедент хул цунах гӀазкхаша. Кхоана кхы-кхы хьабеначо, любой чо, ший безам болча хана кхы-кхы хьабоагӀа, кхы ший безам болча хана дӀабоагӀа. Из хила йиш йолаш хӀама дац. Харцахьа да из, тем более хӀанзалца вешшара, цхьаннахьа Ӏохайша, цхьан, дӀа а болаш, хьа а болаш, рий болаш бола нах, сона чӀоагӀа харцахьа хет из, де йиш йолаш хӀама дац. Ну, кхы цхьа хӀама да, цу юкъе болаш бола нах, Ӏалимаш, кхы-кхы бажа раьза беце, шоайла хьавӀашагӀкхийтта, шоайла хьакхийтта, из кхы ца йича ягӀа йолаш еце, шоайла цхьа барт а баха. Цар не под давлением властей, шоаш йой новкъа яц. Шоаш йой новкъа яц. Незаменимых людей нету, кхетий. Ну, кхы цхьа хӀама да, таханарча дийнахьа цига ситуаци мишта я аьнначул тӀехьагӀа, муфти тахан хьалгӀатта дӀавахачул тӀехьагӀа, цун тӀехьа мел латташ бола имамаш, кхетий, обезглавить ду цар. Обезглавить ду цар, кхетий. Поэтому, говоря, я сам сталкивался с подобной ситуацией, с организацией болх беш волча хана, соца болх беш бараш, новкъа саг хьатӀавена тӀехьача хана, уж дика ховш бар, со дӀаваьккхача дийнахьа шоаш массабараш яхе мел бисараш, цхьа ховш ма бу. Иштта вай уза тактика. Цхьа хьавели, кӀал мел вар дӀаваьккха, ший гаргара мел вар, цул тӀехьагӀа хьажа вар. Хьажа да вай. Бал, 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 да, аз уза. Бусалба дин кӀезига хеташ тайпара да. Цу съезда даха йиш яц аьнна хет сона. Съезд состояться йиш яц аьнна хет сона. Сона бакъдар дийцачул тӀехьагӀа, из хургья яхаш, шоаш соцаеш ма хетар. Ну, кхы цхьа хӀама да, аз ховре аьлар, дукха аз уважать деш нах ба сона цигара. Ялх яхар мосар. ХӀанзалца шуга хила йолаш я уважение, къаман хьадешка. Шо цига даха-даха Ӏохайша шуга, шо кхо хургья, со цамбаргда шоана. Кхоана ха йоагӀаргья шоана. Кхоана ха йоагӀаргья, цамбаргда шоана. Дукха ийса яц шоана ха, хьатӀахьежача. Кхоана ха йоагӀаргья шоана, шо Ӏохайша, цига даха-даха шо Ӏохайша, шугара еза гучаярна шоана, ха ховш, бажа а, Ӏале дезаш ха йоагӀаргья шо. Мах цигача. Мехазде, шоаш доагӀаш тайпара, шоана дийшача наха шоашта юкъе барт хила ца могаш хинначул тӀехьагӀа, тхога фу де яхаш, къамага фу де яхаш, къаман барт бе безар, тха цхьоагӀо е езар, тхо къам бе безар, шо ма дий, шо шоайла гӀерташ хинначул тӀехьагӀа, кхы наха фу дувц доахаш. Хьалаха барт, хьалаха. Из де цхьанне а дӀагӀоргда. Аз хьона со вала ваш а дяшал де, а? Къувсаш ма лу хӀама жикъе да, ха, цхьанне а стол тӀабоагӀаш ба, масса бараш. Устуй кузараш, кхайкадар деш. Аз масса бараш яр шоана, аз тахан дувцар, хьаьдал дац шоана, аз дувцар кхайкар. Из разный течение, цхьанне а стол тӀабоагӀаш да. Цар къамаьл хьадийцачул тӀехьа, прямой стол, харцо ма лу ховдар, бакъо ма лу ховдар, харцдар дӀагӀо даккха кӀезига, харцдар ца ховш а болаш хул кхайкар. Из да. Вай тахан цхьа барт хинначул тӀехьа, къам хинна вай хьаэттачул тӀехьа, цул чӀоагӀа совгӀат дац къаман, амбицеш житиги да, дешаш нах, дивиза яхац. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Да вай башха кхетаде а, дувца дезаш дола, ма алла, цу тӀехьа ханаш йолча, къаман хатар даьра сашидош. Из я несколько, има, фи мягди я тирахта, дуккха нах боабе а я тирахта яр. Из хатта из наха. ХӀана аьлча, из дела тӀехьа бицан десят нах боацараш. Ин мо я тирахташ худ еш бе моастагӀаш. Мац веш. Къаман юкъе шоайла дов дехьа, шоайла хатар дехьа, шоай ийх, шоай тоабаш е бу белли нах. Цу ханна вай моастагӀаша из теракт векал вахса хана яьлча, къам кхоккхе, къам шоайла батле. Цунах из цӀабдах ес хьалза гӀерташ га. Аз хьанзо дийцад масала, цӀабдах хьалза бате гӀерташ латте къам. Из ес цӀабдах хьалза га. ХӀана аьлча, къам кхоккхе лаш хьалза тикаш хьайгӀос тирах дуккха нах боабеш нах баргӀа били. Лотмия. Цунах вай фу де аьлча, тахан вай Дала ший, дов долаш, довнаш деш, шоайла бӀарахьа ший боабеш, моастагӀа болаш бола нах, бусалба да, لا إله إلا الله محمد رسول الله, вежарий да, Ӏовад дар нах, аз масала вежарий да. А вай вежарий долаш, иштта барт болаш, цхьа болаш, къам ма тахан, аз масала моастагӀа хьабеш латта юкъеш. Значит, вайна хьалха лелаш нах, беш бола хьехам, харцахьа бола, цу хӀама хьалха да. Цудухьа массахьа художник бар вай фу де аьлча, из юкъе, вайна юкъе, къаман юкъе, юкъеяларе, из къаман юкъе тоабаш яларе, сайна ховчох кӀезига бахьан, мала бахьан да, сан аьлча, ер тахан мехкара йолча, унахий тахан, цхьаккха сага нана зе воша вале, цунна гӀадваккхаш, цунна товр, цунна вал хьалаш дац. Харц волчун хьагӀарц, укхаза бакъ волчун хьогӀаз бакъ, хьагӀарц валаш, бехк боацаш, гӀийла яхаш беш, цунга доккха хьадоагӀа надо, бакъдар валаш, цунга из бакъдар ялш марка, маслахьат хургдац вай къаман юкъе. Аз фу де аьлча, вайна хӀокху тӀехьа шерашка, хьала Хьажий-Мурдагара, нах, наха Хьажий-Мурда ва мехкда яхаш, цо зикар ду яхаш, геттара чӀоагӀа цун тӀехьа баьнна Хьажий-Мурдаш хьабахарг ховш да вай. ТӀаккха укх дуккха, сона бейна, дуккха бейна наха, хӀирий, Южная Осетия баьхка, хӀирий, лийца бетиге, улфетиг долаш, Хьажий-Мурда долаш, базар долаш, из фадига тӀа яхаш, машен бар, интернет тӀа, укх къаман юкъе, тийша гӀолбе, зулам бе, наха, Хьажий-Мурда христаби хьаделаш ба, из султ бе бераш, бар, Хьажий-Мурда хьалхе, фат Ӏаледа, я мехкда, Ӏаледар борла, хьута бяжи, къаман юкъе, Хьажий-Мурда бар, тӀа хьаделаш бар, беррига бехк хьат бул ойла, из дийцар даже, я ган бай, цхьа. ШоллагӀа, бехк боацаш, укх къаман юкъе боабеш бола кегий нах, итт кегий нах, ийс бехк боацаш, бехк боацаш, ву уже хьаен меттиг ховлен, аз хӀана цхьацца фи масса дола валса, наха юкъе яла, тоабаш яла, бахьан ду, валса, хӀана цига дар дац аз. Хьажал, хьа бехка хӀираш, туристаш, бехк боацаш бола нах, Хьажий-Мурда вай аьлла, кегий нах дӀачу тӀа боабе, байши бида хатта яна, кхыча боабе, хьабахац яхаш. Ай, Хьажий-Мурда дӀаволла везаш саг ва аьлча, Даьла везар меттиг ма гӀалла къаман юкъе, е Ӏаьдала саг ва, дӀаволла боацаш, Хьажий-Мурда хьаца боагӀаш бида саг. Эхь дитис бийш боацаш, Даьла везар эхь ма дас, Даьла везар Дала яхар, пайхамар яхар, Исхьакъ Хьажий, Хьажий яхар деш ма бац. Нах, из мурал лелар нах. Ай, фу деза да? ГӀазот бийр болу, шайтӀа болу, мискин, гӀазот бен саг, гӀазот бен саг, хьавол вац, Ӏаьдал вича, фу яхар деза? Хас дийс да. Цудухьа гӀалгӀай къаман юкъе, кхыча къаман юкъе, дикка ва унахий, эггара Даьлах тешаш бола дика унахий, Ӏаьдала боабеш хьабаьхкаб, уж дӀабаьхкаш хьабаьхкаб, хьалха, хьанца Ӏаьдал вийр болу, гӀазот бен саг, хьавол вац, хас да. Цудухьа, аз фу яхар аьлча, из мо да бахьан, бахьан долаш, тахан Хьажий-Мурдаш тӀехьа болаш бола, Хьажий-Мурда бола кегий нах тахан, дукха кхаж бу бен Хьажий-Мурда ба яхаш наха. Бехк бийцар бац, из мо да хьа духьа хьаяхаш, Даьла везар цар да хьамда цунахьа, из мо бахьанаш, уж дӀабуш дал тӀатӀе, уж дӀабуш дал бахьанаш кегий нах. ДӀабоал, дӀабоал, идёт массовый отток Хьажий-Мурда. Цунахьа царех тоаба хьахиннай. ТӀаккха из тоаба хьа ца хилча, ялта из тоаба хьахинна гуг уже, моастагӀа беш тийжа ло бер тахан бер. Цунахьа из Худа йоацаш, вай фу де деза аьлча, хьала. Тахан, бакъдар аьлча, из тоабаш хиннай, из тоабаш хиннай, из тоабаш яхар аз бакъбац, из тоабаш яхар ма нах харцба, сен харцба да аз, хьал. Тахан ший къаман юкъе цхьа гӀалат даьннад яхаш, тоаба гӀалат даьннад, гӀалат даьннад яхаш, цунах тоабаш еш, къаман юкъе юкъ йолаш, тоабаш е тӀаккха йиш яц, къонах вола саг, Даьлах кхера вола саг, Даьлах кхера вола саг, геттара деш керастал деце, геттара хьарам хӀама деце, цу тоабан юкъе Ӏохайна, ший вежарий юкъе Ӏохайна, харцдар е дешан бала вижала, из тоаба хьанийсъеш, цу тоабан юкъе вагӀац, тоаба цхьа, цхьа волаш хила деза, ший бергвар хьехам, тоабаш ца еш, тоабаш ер ва, доккха зулам да аз дувцар. ТӀаккха из тоабаш яхаш, цу тоабашта юкъе, тоабаш яхаш, дӀакъаста баш кегий нах доккха гӀалат да аз тахан. Яхь йолаш хьаьл дола дика хӀама ба цу юкъе. Но АллахӀ Даьла эггара чӀоагӀа ер хӀама да гаргало хоттаяр, гаргало. Даьла вовзар гаргало. Шоай тоабашта юкъе болча наха юкъе вошал лоаттош, кхыболча наха гаргалонаш тедаш нах ба царна юкъе дукха, хьал гаргалонаш тедаш. Явно. ЦаӀ из да, шоллагӀа, Дала, пайхамара аьннад, воккхагӀвар саг, лерхӀам беш воккхагӀвар саг, лоархӀаргвар саг сох вац аьнна. Да-нана лоархӀар деррига Даьла раьза вар да яхаш да, вай Дала Къуръан тӀа хьаяьннад. Туда хьо? Даьца-наьнаца Ӏехад гулаш, воккхачаца Ӏехад, воккхачарна юкъера юха еш кегий нах ба цу юкъе. Из доккха зулам да цу юкъе, тоаба ял ва, доккха деррига зулам да аз къаман юкъе, кегийча наьха юкъе доагӀаш да. Из белгалдаьккхад аз, кӀезига-дукха белгалдаьккхад аз. ЦаӀ. ХӀанз аз фу аргда аьлча, тахан цу мехка юкъе телевизор Ӏохувш, вӀашагӀбетталуш лелаш да нах ба. Ну, фу цхьабараш бакъда, шоаш цхьаккха тоаба юкъе боацандаь, цхьаккха шоай фу муфтият йоацандаь, цхьа тайпара цхьа гӀирсаш ба, ну, цхьабараш ба аз бувцаш. Тахан шоаш лично ший йолча обида цу юкъе вена, цу юкъе тахан къаман юкъе юкъ ялхеш лелаш ба кегий нах, аз фу аргда хой хьона, фу дийша нах ба яхар боацаш ба, нах ба цу юкъе болча мехка. Назло мужу, саьрда лужу яхар ба нах ба уж. Тахан царна бе дац мичча беса дале, ший йолча, ший халхар хинна яхаш, шийна болча аьттонна юкъе, е къаман юкъе ла яхаш, цига лелабу нах ба. Цудухьа царна аз фу аргда аьлча тахан. Укх къаман юкъе мичча беса дале, тахан вайна юкъе муфтият йолаш, имамаш, кховзткъа имамаш латташ муфтияте. Даьла бакъдар аьлча, царна юкъе барт хиннаб йоах вай, барт болаш дика болх ба. Ну, цхьа хӀама да вайна хала ховш, вай гучадаьнна, вай белгалдаьккха. Ялх шера, ворхӀ шера укх къаман хьакимаш, е къам дувш, е къам хӀалакдеш мешке, барт болаш цу хьакима тӀехьа лаьттаб уж. Барт болаш цу моастагӀашта тӀехьа лаьттаб уж. Тахан из барт хила дика да, уж вай къаман нах ба, бакъдар аьлча, из вай къаман ба, вай мохк ба из, хӀана аьлча, 80 процентов имамаш ба из, цу имамашта тӀехьа цар гӀадувгӀа латтар гӀалгӀай къам да. Вай хьалкхувш тӀехьа хьалкхе езаш нах ба уж, царна хьехам бе езаш нах ба уж, тахан из хьехам бе безаш нах ба уж, цудухьа из мохк ба, из мохк дуӀа бе, из мохк из чубаьккха, хӀанз съезде валлалехь, доккха зулам да, къаман юкъе эггара кхы дополнительно юкъ йолари къаман юкъе, тоабаш яри къаман юкъе бомб чуйоалаш ма хӀама да из, цудухьа цу тӀехьа баьнна везаш болча наха деррига доккха зулам да. ТӀаккха хӀанз да дулх кхоачаш вӀашагӀбетташ, хьажа мурда ма вар, туркхаш хӀама да деррига къамаьл а да аз. Даьла вовзар, бакъдар аьлча, бакъдар аьлча, фи нерги боагӀаш аьлар из, нийсхо аьлар, цу даьра хьадаьр нийсхо аьлар, бакъле веце, бакълувча сага тӀехьа шедар бац яхар. Ер бакъ, цо яхар бакъ да, бакълувча сага, дукха нах хилча, бакъдар дувца корабоагӀаргба дукха къонахий. Бакъдар ца дувцар бахьан. Бакъле веце йоах, бакъле веце йоах, хьадувцар фуд хьал, хьадувцар къамаьл. Юнус-Бек йоах, Ӏа мел къоал даь дале, Ӏа мел миллионер даь дале, Ӏа фуннагӀа даь дале, хьона тӀа латташ, хьона тӀа барт боацаш хӀама даьхкад тхо. ДӀахо хьона тӀа латташ дӀахо да тхо йоах, Ӏа тхо дутий. Ай, фу да из, доккха зулам. Ай, укх зулама тӀехьа дӀахо да тхо. Хьал, цу къамаьло, хьажа мурда наха тӀехьа, нах хьатӀехьа боагӀаш къамаьл да из, хӀаьта, хьал, е мел дола хӀама чакхдаьннача тӀехьа, е мел дола хӀама гучадаьннача тӀехьа, е мел дола хӀама, хӀанз дола дика хиннав, хӀанз во ва, хӀанз, из гӀалаташ мехка баьр ду гучадаьннача тӀехьа, хӀанз Ӏа тхо дутий, хьона тӀа дола дӀахо да тхо яхар. Из доккха зулам ма дий из, фу да из да? Иштта хилча къонахий, иштта хилча хьажа мурдаш, Даьла вовзар хилча, бусалба саг иштта хилча, иштта хила йиш йолаш дац. ХӀанз йолаш шоашта моастагӀал гучадаьнна дале, хӀанз тӀа къонахий долаш. Тхо, хӀанз саго, турпо, аьнна, хӀама да аьнна, бер гӀо дац. Е асту, хӀанз йолаш, е хасту, е моастагӀал лелаш, е саг хинна валаре, хӀанз йолаш хинна валаре, хӀанз йолаш ца тӀехьа хургдац тхо, хӀанз хьагучадаьнна дале, хӀанз тӀехьа хургдац тӀехьа, хӀанз ца гуца, хӀана алацийш? Хьакъ тӀа къонахчо ца ала, эхь деций цхьа мурдо? Цудухьа вай фу де деза аьлча тахан. Тахан, спасаясь от дыма, не лезь в огонь, яхар да тахан. Тахан вай фу де деза аьлча, бакъдар аьлча, из муфтият я, из муфтият тахан цу юкъе вирда боацаш бола нах бац, цу юкъе лакхаш баьнна нах бац, цу юкъе хьажа мурдаш ба. ТӀаккха укх Ӏаьдало дар зулам да, цар тхо мара хургдац яхар зулам да. ТӀаккха тахан фу дергда аьлча, бакъдар хьал, ший гӀалгӀа вале, гӀалгӀай къаман яхь яле, ший Даьлах кхераш саг вале, ший бусалба вале, тахан фу дергда аьлча, цо укх къаман бала боацаш ба, ший бегах кхийча лелаш ба наха, наха лийла яха йолча, съезд йоацаш, съезд е еза, дегӀ лур, тахан бакъдар аьлча, нагахь санна е хьажа мурдах мара муфтият еций, йита еза из. ТӀаккха цхьа тоба воацачо шоай муфтият еза, кхыча шоай муфтият еза. Нагахь санна укх гӀалгӀай къаман бала дикъе, бусалба дина юкъара муфтият из яле, Даьла вовзалур тахан, цу муфтиятаца барт а даха, масса бола саг, цар шоай, цар назначить де долаш. Цар оргкомитет назначить де, цу юкъе кхыча вирда бола нах юкъе чубаьха, цу юкъе вирда боацаш бола нах юкъе чубаьха дийша нах оргкомитета хьае. Масса болча вирда бола нах, масса болча оагӀора бола нах цу юкъе чубихьа, оргкомитет е, законно, деррига цу муфтият ма вожа кховзткъа имам дӀакхайкаде. Из муфтият 20 лет цу юкъе тӀера тӀехьа яккха, ши тӀехьа яккха, духовный управлени, из масала ах бохк, юкъе бита, тхо духовный управлени, тхо иччара кхы дагӀа да яха харцо я, ала ер харцо я, цудухьа цар барт болаш, масса вола саг юкъе вихьа, съезд хьае еза, из съезд хьаяьча, цига хӀама хой отта веза юкъе муфтият, кхыбар отта веза кандидаташ. Цига хӀама харжа саг, цига массавар раьза болаш, дӀабаха беза нах. ТӀаккха аз фу аьлча, хӀанз эггара тӀехьа да аз. Вай Казахстане Ӏадувш хинна барт мел масал чӀоагӀа, тахан моастагӀий, вай юкъе моастагӀий ба, вай моастагӀаша товр деш вай латта тахан, гуш да цу тӀера ахка хьаяхад аз. Вай Казахстане Ӏадувш хинна яьсса кхетар тхогал гулбаь хинна берригаш Ӏагулбаь, праздник гулбаь нах, гӀалгӀай ма васаг, Ӏабулба хинна чуйих дрове ма васаг. Ӏагулбача цига ваьнна аьлча, Казахстане Ӏабу болх ховш хинна, деррига а цига дела, сату лаш хинна, хьатта ка хӀирий хинна дукха, кхалнах, маӀанах, хӀирий уташка. Шун доагӀан дехьа дехка то ял, видрел калаш маӀанах хинна. Халха хинна дийза, халха дийза ха. Цу юкъе беха хинна нах чӀоагӀа, кӀалбиса хинна нах чӀоагӀа. Е цхьанне хьалара яьнна, ва, гӀалгӀа яьнна. Цун долаш хинна гӀалгӀаш дукха. Хьанна дукха долаш хинна, это бетта хинна. Валлахь, вай мехкара доахаш да яьнна, вай е у мехкара ара доаде дугаш да вай яьнна, худа хож дац яьнна вай, дел ши вача. Цхьа къахетам хубар яьнна, вай юкъе довнаш да вай яьнна, дукха да, вай вежарий байна, дукха довн, пхьенаш бох бен юкъе. Дел да шоай, дел да хьо, вай юкъе пхьенаш а да, довнаш да, барт бе бар вай, хьан муш форда чу хож дугаш да, муш пон, муш дугна хож дац вай, дин, цадоал би хож дац вай. Дела духьа вай иштта пхьенаш бутаре, вай къинтӀера доаларе, Дала къахетам бе, Дала къинтӀера ве, цхьа къахетам бе, кӀалхардар дар вай. Къахетам бе, Дала къамаьл бе, цхьанне хьадар яьнна. Из ма ваьннача хьатӀавоалаш хиннав гӀалгӀашта. Ва гӀалгӀай мохк, ладувгӀалаш, хьанех тайпан, хьанех государин хьабоал, аз Дала духьа битар из пхьа, Ӏавоалаш хиннав. ХьатӀавоалаш хиннав, хьанех са вошин хьабоал, аз битар, Ӏавоалаш хиннав. ХьатӀавоалаш хиннав, хьанех тайпан са хьабоал, аз уж тӀа пхьенаш дуташ бетта хиннай из латташ. ТӀаккха Ӏаьдала метта дела тижа во, бакъ цхьа протестни движени а лелар. Яьнна пулемёт Ӏатакха, Ӏаьдало, Ӏов ачагӀна яьнна, цхьа са, цхьа ши са муш, ачагӀна яьнна, дам бик яхача, машгул дахьаш, абяна яьнна, рахьна юсма яхача, дин бе кхеташ, пулемёт кхеташ, полза бетта хиннай цига. Цига из полза бетта хинна, из халха йолча хана цхьаъ тийча хьалар вен, у Ӏаьдал, у наха гойраш дин. Вай дегӀа дахьийта дац вай. Танах пандриян тугаш фат йолаш халха вен, халха вен уциш, халха вена дин урод де, ашта багон атха дабхьа бала там барт хам. Дел тахан цӀа дехкат вай. Цудухьа вай тахан фу де аьлча, вай дегӀа дин цӀий дац, вай дегӀа мен пхьенаш дац, вай дегӀа дов дац, вай бахаш хам ба, вай дегӀа бар тахан бар, вай дегӀа бар. Цудухьа вай фу де аьлча, бахаш хам да бехка. Из дов да дехьа, вай тӀабоагӀаш бола кхерам да, вай духьал бола моастагӀашка санна тӀехьа гуя, Дала духьа Ӏохайша, вай къадир дена, вай фидар дена, вай Ӏохайша, вай барт бе, вай съезд е, вай боху ряда болже, вай муфти хьахаржа, тӀадам бен векъам, Дала шида, улхи вар ишта хала, Дала вазва, Дала вахвар, тахан цугулка, дискуссия, барт бе, хьаваш кеда гуача ва саг, Ӏахуг гуача ва саг, е моастагӀа ма ваз, укхам у дуне, е моастагӀаш бе вала, ши кар хьамдат, цу кхеташ саг ма ваз. Цудухьа аз фад, цу юкъе хьатӀаве ахавец, хьатӀаве юкъе лашта хьама хатар даларе, хи далар фат хойша, шиги ма баш хьамар да. ХӀана аьлча, любой дов дина, дян ян сабита меттал цабул беза ряд вачи вуди да. Хьо ряд ваш хьабуш шу, кхы къоарга къамаьл дуза, къоарга дуза дов. Из дов, мел дов дале, мел цӀий Ӏодаха дале, саг юхьдухьал этта. Къаман йина машин бе беза яьнна, юхьдухьал Ӏохайша, къамаьл деш, дагвала марка, барт буди къаман йина халац. Да, е ши вагӀа тахан, е къаман ваьлча, ши вагӀа, кхо вагӀа, гур мишта яьлча, букъ бер да болх да, букъ бер да, юха Ӏеш, ден бехаш, ден бехаш, юха фикъхӀа чу гуш болх да, цунах барт хургба, цунах цхьоагӀо хургья, из бусалба дац, из гӀалгӀай яхь йолаш, унахчал дац, цудухьа ший хьа Ӏайла, ший дов Ӏадала, юхьдухьал ерза, Ӏаха веза унах. Из юхьдухьал ерза, Ӏаха веза, фу деза, мал деза, мехкъелаза а да, фу деза а да, тхо кӀалоутаргда. Зе деза, фуннагӀа хӀама деза, укх гӀалгӀашта юкъе бусалба наха барт хилар духьа, цхьоагӀо хилар духьа. Цудухьа из къаьста яхар, вай барт хилар, цхьоагӀо хилар да, барт цхьа болба, да, цхьоагӀо хилар да. Дийцача мегаш, хотта хӀама, безам бар са, там, не латаш вопрос, съезд дега яхаш тема. Вайна укхаза дагӀаш, вайна хов, кхетадеш, съезда хьабоалаш бола пайда. Шо тешаш. Вайга ладувгӀаш нахага ала безам бар са. Из 2009 году, 2013 году ер съезд хьахинна пайда. 2009 году съезд яь хана, Пригородни района дӀахо де дӀабахар. Из хьаде безам болаш хьаде, из хьаде безам болаш хьаде хӀама дац, вай хьадайта дезар. Вай къамо хьадайта деза, съезд яхар яц. 13 году съезд хьаяь хана, къаманга хатта хӀама доацаш, паччахь ховш болаш, паччахьа шийна бакъахьа хеташ бола нах, шийна юхе Ӏоховш болаш хӀама хьадаьр. Цо хьадаь пайда, результат да тахан вайга тешаш. КхоалагӀа е еш гӀерташ йола съезд да, юхедиса хӀама, къаман хӀама кагде гӀерташ. КхоалагӀа е съезд хьаеш, дин да кхайда, дин хӀама дохадеш тӀехьа, къаман хӀама хьаде, корадоагӀаргдац цунна. Цунна шакъ да дац, цо вай тийша да, шакъ да деана, цо тийша да дац, вай деш дола къамаьл. Бахьан малагӀа да яхаш, тахан съезд еш гӀертар. Съезд еш къаманна дийша болаш, къонахий болаш, нах хьаштара, Ӏохайша, Ӏоховшабе, глава республики вай саг хӀама дӀахаьттача жоп дале, мехка хӀама дӀадахьа къонахий бола мехка. Цул дикагӀа къонахий, хӀаьта бола мехка. Цунна юхе баша дикагӀа къонахий ба. Из де безам хилча, дикагӀа хьаде безам хилча, иштта хьадергдар из. Дукха тайпара деш дола уж хӀамаш. Тийша болх хьабе безам бола саго деш бола болх ба тахан хьабеш латтар. 9-м году баьб, 13-м году баьб, хӀанз хьабе латтар ба. Цу хӀаман, цу хана духьал ца латтар оаха, къамо, ший раьза доацаш, къамо дӀа ца хайтар оаха. Вай духьал лаьттад, тахан къонахий бола нах духьал лаьттад, цох хӀама мича хинна, вайна къам хой, духьал ца латташ хиннадац. Но къам духьал ца латтар, цӀа вола саг, балха вола саг, гӀалгӀай балха вола саг, дийша бола нах, муфтияте бола нах, тхьамадаш бола нах, имамаш болча наха, вай цхьа къам да, цу наха харцахьа да, харцахьа да, бакъахьа да, бакъахьа да оалаш хилча, цу хана чакх ца доалаш диса хила тарлора из хӀама, дийша бола. Цу хана хиннар мича беса хиннадар, тахан дар чакх ца далийта. Дала вац, векъо еннеле цу бакъо цхьанне использовать де деза, чакхдоацар хьаде деза. Тийша болх вай бувцар чакх ца балийта яхар. Съезд е бахьанаш дукха да. Цу съезде хӀама тоаде дезаш, хӀама даларе вай мехка тахан. Тахан динцара хӀама, саго тоаде дезаш дац, тоаде дезаш дар, тхьовра бийсаш глава администрацеш, хӀана, юртара лаьттара дохкар баш, глава администрацеш, имамаш, там подчинение дӀалургба яхар дар, цигара цу глава администрацега хьадувла дезар, наьха хьакъ долаш, наьха лаьттара дохкаш, бахар, нах съезде хьатоаде деза дукха хӀамаш дар. Нийсде долаш да хӀама тоаде, хӀана, из йола саг вац. Цунца хоттаденна, тахан вайга ладувгӀаш болча нахага, цу хӀаман сакхувш болча наха, зулам хургда, хьахургдоацар хьадеш, дош аьнна, ала дезаш аьнна, ала аргӀа йолаш аьнна, аьлча дӀахоза дувц аьнна, деррига а даьлча ший цӀагӀа, ший дезалга, вежарашка, тайпан нахага аьнна, цу съезде дӀа ца бахар валла дика хӀама хьадаргдац, тахан вай карадац съезде дӀа ца дахе, съезд состояться дергдоацар хьаде карадар вай. Цхьаькха хӀана, ала безам барста, съезд хьае гӀерташ вола саго яхар бакъдеш, цунна тӀехьа латташ, из хьаеш бакъахьа хеташ хьона, из гӀалгӀай меттала аьлча, цхьа хӀама тух тӀехьерча болча нахага. Шо къонахий дац ала, хала да цу нахага, тайпаш болаш, дезал болаш хьона, берригаш нах ба, нах ба уж. Царна саг къонахий дац аьлча, новкъарло ма хулий дукха нах царна. Расул хьона базар яш тхьовра масни аьле, из деррига хьона, вай кхетадеш ма дий яхар, ладувгӀаш наха, вай яхар кхетадеш, ладувгӀаш, кхетадеш бахьаш, вай узам безам болаш хӀама дац, Дала ма гой, из нигат вай яхар мишта дувцар, из нигат мишта Даьла духьа, къаман духьа, хӀама хьанийсделча бахьаш, зулам юкъе ца даьлча бахьаш, из съезд хьае боахкаш, юкъе доаккхаш зулам да, хьаде гӀертар доккха зулам да. Шийна из дӀакхоачаш хьалха доацаш хьаде деза. Тахан из съезде гӀерташ лелаш бола, цу телевизоре гӀолла лелаш бола нах, цар лелаш дола къамаьл, гур мишта да аьлча, тахан укх гӀалгӀай мехка мел вар саг бусалба ва. Вай Ахмед-Лола ши цӀо тийша саг ва, Ахмед-Лола уллаш ва. Цу Ахмед-Лола юкъе 500 тийша хьабоалабаь, съезде боахкаш, бусалба нах болабаь. Уж 500 саг веча цу наха съезд хургья цар яхача. Из мо йола съезд тахан сто йиш я гӀалгӀашта юкъе, сто. ТӀаккха фу да гӀалгӀай къаман, цунна юкъе боахкаш. ТӀаккха хӀанз царна, из цар юкъе йолаш дола, из съезд я. Тахан ер духовный управлени, действующий духовный управлени, царна барт боацаш, гӀалгӀай къаманца барт боацаш, цар съезд дича, гӀалгӀай къаман юкъе кхы моастагӀашта хьалхашка юкъе ялар хул вай. Кхы юкъе ялар, кхы йоккха тӀарикъаташ е беза бола ба, е инниг йолаш ба моастагӀий. Цудухьа из кхы тӀарикъат вайна юкъе ейта боахкаш, из кхы къаман юкъе ялар. Цудухьа иштта съезд ца еш, вай фу деш бакъахьа да аьлча, Хамхой Ӏийса ва съезд назначить де дезар. Назначить даь, цхьа бутт, ши бутт баьле, тахан мехка езаш хилча, дӀахо маслахьат дар духьа. Къаман юкъе, цу юкъе боацаш бола, кхыча бала вирда бола нах, вирд мел доацаш бола нах, моллагӀа юкъе чубаьха, массанена барт болаш, ер духовный управлени яр духьа, из наха дезаш хилча, Ӏийса хьаде, ну, цу Ӏийсайца, цу духовный управленца барт боацаш езаш йола съезд яц, из мехка юкъе зулам да, цудухьа, цу действующийца да, царца барт болаш, цхьа тайпара цхьа бутт баьлча, ши бутт баьле, съезд назначить даь, цу юкъе нах чубаьха, вай барт царна съезд хьаетта, вай къаман дика да де боахкаш дале, вай барт бе доахке, вай къаман юкъера вас хьаяккха де доахке, из да де дезар дийшача, хьаким волчо, воацачо, цу къамаьла, цу духьал воацачо, цу духьал вале, духовный управлени бараш зулам деш ба, цу духьал вале, Ӏаьдала болхлой зулам деш ба, цу юкъе цу мо съезда духьал бале, из съезд гӀерташ, уж хьатӀавета моастагӀий ба. Цудухьа Дала барт цхьа болаш, беррига вирда бола нах е барт цхьа болаш, цу юкъе кӀоркаб нах хьажа, из барт болаш, къаман юкъе барт болаш, съезде Дала аьттув боаккхалба вай. Вай мегаргболаш, Даьлах кхераш болаш, къаман маслахьат дергболаш, саг хьалха Дала аьттув боаккхалба вай, Дала тӀера